Բարի լոյս, սիրելի քոյրեր եւ եղբայրներ։ Բարի լոյս, սիրելի քոյրեր եւ եղբայրներ։ Ինչո՞ւ անգամ երկրորդ անգամ աւելի կը յաջողի։ Մի երրորդ անգամ ալ փորձենք։ Բարի լոյս, սիրելի քոյրեր եւ եղբայրներ։ Ուրեմն որքան աւելցնենք, այնքան ձայնը կը բարձրանայ։ Նաեւ բարի լոյս բոլոր անոնք, որոնք մեզի կը հետեւին Facebook-ի միջոցով եւ Facebook եւ նաեւ YouTube-ի միջոցով։ Տէրը օրհնէ, սիրելի քոյրեր եւ եղբայրներ։ Աստուծոյ փառք կու տանք այսօրուան համար։ Այսօր այն օրն է, որ Տէրը ստեղծեց, որպէսզի մենք ցնծանք եւ ուրախ ըլլանք։ Ամէն։ Ալէլուիա։ Փառք իր սուրբ անուանը։ Օրհնեալ ըլլայ իր անունը։ Կ'ուզեմ ձեզի կարդալ երկու համարներ, եւ երբ որ կը կարդամ այս համարները, կը կարծեմ թէ պիտի նշմարէք, թէ որ նիւթին մասին ձեզի հետ պիտի կիսուիմ։ Ուրեմն առաջին համարը պիտի կարդամ ձեզի, Թուղթ առ Եփեսացիս, 4-րդ գլխուն 32-րդ համարը։ Եփեսացիս, Ephesians chapter 4, verse 32, Եփեսացիս 4:32։ Անուն Հօր եւ Որդւոյ եւ Հոգւոյն Սրբոյ, ամէն։ Եւ իրարու հետ քաղցր եղէք, գթած, ներելով իրարու, ինչպէս Աստուած Քրիստոսով ներեց ձեզի։ Եւ իրարու հետ քաղցր եղէք, գթած, ներելով իրարու, ինչպէս Աստուած Քրիստոսով ներեց ձեզի։ Նաեւ պիտի կարդամ Մատթէոս Աւետարանի 6-րդ գլխուն 12-րդ համարը, որ բոլորդ ալ անգիր գիտէք, որովհետեւ այս համարը կը գտնուի Տէրունական աղօթքին մէջ։ Այն աղօթքը, որ մենք հաւանաբար մեզմէ ոմանք ամէն օր կ'աղօթեն։ Եւ կը գտնուի 6-րդ գլխուն եւ 12-րդ համարին մէջ, որ կ'ըսէ. «Մեզի ներէ մեր պարտքերը եւ կամ մեր մեղքերը, ինչպէս մենք ալ կը ներենք մեր պարտականներուն, մեզի դէմ մեղանչողներուն»։ Տէրը օրհնէ իր խօսքը, հրամմեցէք։ Գիտեմ, շատ դժուար հարցում է, բայց գիտցա՞ք ինչ նիւթի մասին պիտի խօսիմ։ Ներելու մասին։ Համաձա՞յն էք բոլորդ։ Այո, այո։ Գիտէ՞ք ինչու համար այս նիւթը Տէրը սրտիս վրայ դրաւ, որովհետեւ մենք տարուայ վերջաւորութեան հասանք։ Արդէն վերջընթեր ամիսն ենք եւ վերջընթեր ամիսին երկրորդ կէսուն մէջն ենք։ Շուտով, շուտով կը դիմաւորենք Տէր Յիսուս Քրիստոսի Սուրբ Ծննդեան տօնը, այդ փառաւոր տօնական օրը, եւ կը դիմաւորենք Նոր Տարին՝ 2026-ը։ Եւ գիտէք, բոլոր կառավարական տեղերը, բոլոր company-ները, բոլոր գործատեղիները այս շրջանին կը սկսին հաշուէ կշիռ ընել, կը սկսին մէյ մը քննարկել եւ տեսնելու, թէ ինչ բաներ պէտք են, որ տարուայ վերջաւորութեան կարենան իրենց նպատակը եւ իրենց goal-ը իրականացնեն։ Մէյ մը այսպէս կը քննարկեն, մէյ մը կը նային, տեսնելու համար բան մը կայ, որ պէտք է որ իրականացնենք, որպէսզի այս տարին յաջողութեամբ պսակենք։ Նոյնը կը վերաբերի մեզմէ իւրաքանչիւրին, եղբայրներ եւ քոյրեր, որպէս քրիստոնեայ հաւատացեալներ։ Մենք կը մօտենանք տարուայ վերջաւորութեան եւ մեզի համար Նոր Տարին ըլլալէ աւելի կը մօտենանք Սուրբ Ծննդեան տօնին, փառաւոր Տէր Յիսուս Քրիստոսի Ծննդեան տօնը։ Գիտէք, եկեղեցւոյ երկու հզօրագոյն տօներէն մէկը, ծնունդը եւ յարութիւնը։ Եւ այդ տօնին երբ կը մօտենանք, այսպէս սրտիս վրայ զգացի բեռնաւորումը ձեզի հետ կիսուելու, որ կա՞յ արդեօք աւելի լաւ կերպ մը, որ մենք կը մօտենանք այս տօնին։ Կա՞յ աւելի լաւ կերպ մը, որ կրնանք այս տօնին մօտենալ։ Եւ երբ այս նիւթը կը մտածէի, կը հաւատամ, որ Տէրոջը հոգին էր, որ ներումի մասին սրտիս վրայ ծանրացուց ներել։ Ինչո՞ւ համար։ Որովհետեւ ամէնքս ալ մարդոց հետ փոխյարաբերութեան մէջ ենք։ Մեր առաջին օղակը մեր ընտանիքը, երկրորդը կու գայ մեր ազգականները, մեր ընկերային շրջանակը, մեր, ըսենք, գործի շրջանակը, մեր դպրոցի եւ համալսարանի շրջանակը։ Թերեւս այսպէս նաեւ կան այլ շրջանակներ, որոնց մէջն ենք, եւ որովհետեւ այս շրջանակներու մէջն ենք, փոխյարաբերութիւն ունինք։ Ես քեզի հետ, դուն ինծի հետ։ Եւ թերեւս քու յարաբերութիւնդ շատերու հետ լաւ է։ Գաղափարակից են քեզի, հետերնին շատ դիւրին եւ հեզասահ կրնաս քու յարաբերութիւնդ շարունակել։ Բայց ոմանց հետ թերեւս այդպէս չէ։ Տարբեր գաղափար ունին, տարբեր կեցուածք ունին, տարբեր նկարագիր ունին, որը թերեւս շատ տարբեր է քեզմէ։ Եւ երբ իրեն հետ յարաբերութեան մէջ ըլլաս, որովհետեւ ինքը այդ օղակներէն մէկ հատին մէջն է, թերեւս անիկա կրնայ քու առաջին օղակիդ մէջ ըլլայ, ընտանիքիդ մէջ ըլլայ, կամ ազգականներուդ, կամ գործատեղիիդ մէջ, կամ համալսարանի, դպրոցիդ մէջ։ Կը տեսնես, որ կրնայ բախումներ ըլլալ, չէ՞։ Կը պատահի, բախումներ կը պատահի։ Եւ երբ որ բախումներ կը պատահին, կը տեսնես, որ սրտեր կը կտրուին եւ թերեւս վիրաւորական խօսքեր երկու կողմանէ իրար հանդէպ։ Եւ յանկարծ կը տեսնես, որ սրտիդ մէջ այսպէս իրավիճակ մը կը ստեղծուի, որ անհանգիստ ես, խաղաղութիւնդ կը կորսնցնես, հանգիստդ կը կորսնցնես։ Կը պատահի այսպիսի բաներ։ Պատահած է։ Վստահ եմ, վստահ եմ։ Եւ գիտէք, այս դէպքը չես կրնար թերեւս արգիլել։ Այս եղելութիւնները, այս պատահածներուն դէմ չես կրնար կենալ։ Չես կրնար ապագային նկատմամբ ամէն ժխտական կեցուածք, ամէն ժխտական խօսքի վրայ կոճակը կոխես, delete կոճակը, եւ ըսես, որ ես ազատ եմ, վերջացաւ, այլեւս ոչ մէկը ինծի պիտի վնասէ կամ ինծի պիտի վիրաւորէ։ Չկայ անանկ բան մը, երանի ըլլար։ Ամէնքդ ալ այդ գործիքը կը գնէիք, չէ՞։ Օթոս կը ծախէի, կը գնէի, կ'ըսես կարելի։ Եւ կը գնէինք, բայց, unfortunately, դժբախտաբար անանկ գործիք մը չկայ։ Ուրեմն ամէն օր կրնանք մենք դէմ առ հանդիման ըլլալ մարդոց հետ, եւ մարդիկ մեզ կը վիրաւորեն, մարդիկ մեզ կը ցաւցնեն, թերեւս ես ալ անոնց հանդէպ կ'ունենամ կարգ մը արտայայտութիւններ, այսպէս երկուստեք դժուարութիւններ կ'ըլլայ։ Ի՞նչ է իմ եւ քու կեցուածքը։ Գիտէք, սիրելի եղբայրներ, քոյրեր, սրտիս վրայ գտնուող փափաքը այս է, որ իւրաքանչիւրս, երբ կը մօտենանք փառաւոր այդ Սուրբ Ծննդեան, լաւագոյն վիճակով մօտենանք, որովհետեւ պիտի մօտենանք այդ թագաւորին առջեւ եւ մեր նուէրները պիտի դնենք, չէ՞, ինչպէս երեք իմաստուններ եկան եւ իրենց նուէրները դրին, երկրպագեցին, ըսելու, որ դուն ես թագաւորներու թագաւորը։ Դուն եւ ես կը մօտենանք այդ փառաւոր տօնին։ Կա՞յ աւելի լաւ կերպ մը, որ կրնանք մօտենալ։ Այո։ Նոյնիսկ եթէ քու հետդ այդ ոսկեղէն, այդ կնդրուկները, այդ զմուռսը, նիւթական այդ նուէրները չըլլայ, Աստուծոյ սրտին մէջ գտնուող բանը, որ քու կեանքիդ մէջ, քու սրտիդ մէջ գտնուող վիճակը, որ իրեն հետ ունիս, լաւագոյն կերպով մօտենաս իրեն։ Եւ երբեմն ասիկա կախեալ է մարդոց հետ քու ունեցած յարաբերութենէդ։ Եթէ չես ուզեր խնդիր ունենալ, ըսեմ քեզի, կայ կերպ մը եւ ձեւ մը։ Կ'ուզես չունենալ մարդոց հետ կերպ մը եւ, բան, հարցեր եւ խնդիրներ։ Պիտի ընտրես լեռ մը, որուն մէջը կայ այսպէս խոռոչ մը, եւ երթաս եւ ինքզինքդ հոն մեկուսացնես։ Ըսես, որ ես այլեւս ճգնաւորի կեանք պիտի ապրիմ։ Եղբայրները ըլլան նէ, մէկը չորս տարի վերջ կու գաս, որ մօրուքը հոս հասեր է։ Քոյրերուն մազերը մինչեւ մէջքէն վար եղեր են։ Եւ այսպէս Տէրը քեզի անոր համար չկանչեց, ըսեմ քեզի։ Եթէ յատուկ, յատուկ պարգեւ ունեցողներ կան, որ շատ հազուագիւտ են, յարգանք ունիմ, բայց մենք կանչուած ենք շրջանակի մէջ ըլլալու։ Եւ 2000 թուականներուն սկիզբներն էր, համագումար մը կար, որ գացի Յորդանան։ Եւ շատ հզօր ուսուցիչ մը կար, որ մեզ փոխյարաբերութիւններու մասին կը սորվեցնէր, relationship, արաբերէն՝ علاقات։ Այս մարդը մասնագէտ էր այս նիւթին մասին։ Երբ որ սկսաւ, որ մենք մէկ շաբաթ, 10 օր, ամէն օր առտուընէ մինչեւ իրիկուն անոր մասին պիտի առնէինք, ըլլայ անձերու, մեր փոխյարաբերութիւնը անձերու հետ, ըլլայ զոյգեր, ըլլայ երեխաներու հետ, ընդհանուր փոխյարաբերութեան մասին էր։ Առաջին խօսքը ասի ըսաւ։ Մենք ամէն մէկերնիս տետրակներ ունէինք եւ նոթ պիտի առնէինք։ Ըսաւ, որ տետրակիդ էջը բաց, առաջին էջը, վերը, ըսաւ, քեզի վերնագիր մը պիտի գրեմ։ Վերնագիր մը պիտի ըսեմ եւ անիկա գրէ։ Առաջ որ մնացեալ նիւթերը լսես, առաջին խօսքը անիկա գրէ, ըսաւ։ Եւ մենք հետաքրքրուած ենք, կը սպասենք՝ ինչ պիտի ըսէ այս մարդը, կարեւոր բան մըն է։ Գրեց, որ, ըսաւ, որ գրէ. «Յարաբերութիւններուն մէջ միշտ մարդիկ քեզի հետ պիտի սխալին, մանաւանդ ամենէն մօտիկ անձերը քեզի»։ Ասի վերնագիրը դիր, ըսաւ։ Երբ որ մարդոց հետ կը յարաբերիս, մարդիկ քեզի հանդէպ պիտի սխալին եւ մանաւանդ ամենէն մօտիկ անձերդ։ Հիմա ես չեմ ուզեր, Մարալը հոս չէ, լաւ որ հոս չէ Մարալը։ Ամենէն մօտիկ անձը ինծի Մարալն է։ Ուրեմն ես վերը գրեցի՝ Մարալը ինծի հանդէպ պիտի սխալի, եւ ես ալ իրեն ըսեմ նէ, պիտի գրէ ինքն է՝ Նազոն ինծի հանդէպ պիտի սխալի, եւ ասի իրականութիւն է։ Եթէ կ'ուզես իրատես ըլլալ, ասի իրականութիւն է։ So, երբ որ յարաբերութեան մասին կը խօսինք, ասիկա, եւ ինչպէս մենք պիտի կարենանք, մարդիկ մեզի հանդէպ սխալելով մէկտեղ, մենք ինչպէս պիտի կարենանք շարունակել լաւագոյն կերպը, որ Յիսուս Քրիստոս մեզի սորվեցուց, ըսաւ՝ ներեցէք։ Եւ իրարու հետ քաղցր եղէք, գթած, ներելով իրարու, ներելով իրարու, եւ կ'ըսէ, չափանիշ մը կը դնէ։ Գիտէք ինչ է չափանիշը ներելուն։ Ինչպէս Աստուած Քրիստոսով ներեց մեզի։ Ինչպէս Հայրը ներեց իմ մեղքերս Յիսուս Քրիստոսի միջոցաւ, նոյն չափանիշը կը պատուիրէ առաքեալը, որ ես ալ ներեմ քեզի, եւ դուն ալ ինծի ներես փոխադարձաբար։ Այսօր ձեզի մի քանի դեղեր պիտի տամ, որոնք պիտի օգնեն ձեզի, որպէսզի կարենաս այս ներումի դժուար, ըսենք, կեցուածքը եւ վիճակը դիւրանայ։ Գիտէք, երբ որ հիւանդ կ'ըլլանք եւ խնդիր կ'ունենանք, կ'երթանք եւ բժիշկը մեզի դեղագիր կու տայ եւ դեղագիրին մէջ երկու, երեք, չորս, հինգ դեղ։ Հիմա երբ որ դեղերուն ցանկը շատ ըլլայ, հինգ հատ, վեց հատ ըլլայ, կ'ըսես. «Էյվախ»։ Եթէ ես այս դեղերը առնեմ, մէկ բանս պիտի շինէ եւ միւս բանս պիտի վնասէ եւ քանդէ, չէ՞։ Որովհետեւ side effect-ներ կան եւ երբեմն երկու դեղ իրարու դէմ կը պատերազմին։ Եւ եթէ եօթը դեղ ըլլայ, պիտի ըսես, որ վերջացաւ, մարմինս պիտի վնասուի։ Եթէ ֆիզիքական դեղերու ուղղութեամբ համաձայն եմ այդ կէտին, բայց ոչ Աստուածաշունչի մէջ գտնուող դեղերուն ուղղութեամբ։ Որչափ դեղերը շատ ըլլան, այդչափ քեզի կ'օգնեն, այդչափ քեզի առողջ կը պահեն եւ այդչափ քեզի կ'օգնեն, որ կարենաս Սուրբ Ծննդեան տօնը լաւագոյն կերպով դիմաւորես։ So side effect չունի այս դեղերը, որ ձեզի պիտի տամ։ Հանգստացէք։ Հալելույա։ Մի քանի մտածումներ ձեզ հետ պիտի կիսուիմ եւ կ'ուզեմ, որ ասոնց մտիկ ընէք եւ եթէ պէտք է, ասոնք քովերնիդ արձանագրէք կամ, գիտէք, մենք ասիկա Facebook-ի վրայ եւ YouTube-ի վրայ կը դնենք, երթաք, եթէ հիմա թուղթ մատիտ չունիք, երթաք մէյ մը եւս մտիկ ընէք եւ արձանագրէք։ Եւ եթէ պէտք է նէ, ձեր սառնարանին դուռին վրայ կամ որեւէ մէկ տեղ մը, որ միշտ ձեր աչքերը կը տեսնեն, դնէք աս եօթը սկզբունքները, եօթը դեղերը։ Սա Սուրբ Գիրքին եւ Աստուծոյ տուած դեղագիրն է։ Առաջինը, ներումը, ներումը ընտրութիւն չէ, պայման է։ It's not optional. Ներումը ընտրութիւն չէ, պայման է, որովհետեւ չենք կարդար Աստուծոյ խօսքի մէջ տեղ մը, որ երբ ներումի մասին կը խօսի, կ'ըսէ. «Okay, եթէ կ'ուզես, ներէ, իսկ եթէ տրամադիր չես, մուտդ լաւ չէ, վար ես, վնաս չունի, մի ներեր, առանց ներումի քալէ»։ Նայեցէք, որովհետեւ, սիրելիներ, Մատթէոս, որ քիչ առաջ կը կարդայի ձեզի, Մատթէոս Աւետարանը։ Կը յիշէք, ես երբ որ ձեզի կարդացի համարը, Մատթէոսին մէջէն, Տէրունական աղօթքին մէջն էր, չէ՞։ Եւ մենք այդ աղօթքը յաճախ կերպով կը յիշենք եւ կը կրկնենք։ Երբ որ Տէրունական աղօթքը կը վերջանայ, գիտէք, Տէրունական աղօթքին մէջ շատ նիւթեր կան, որ կը վերցնէ, որոնցմէ միայն մէկ հատը ներումն է։ Ամէն օրուայ հացը, մեզ փորձութեան մի տանիր, մեզ չարէն ազատէ, քու անունդ սուրբ ըլլայ, թագաւորութիւնդ գայ, քու կամքդ ըլլայ, շատ մը նիւթեր կան։ Գիտէք, երբ որ Տէրունական աղօթքը վերջացուց, Յիսուս այս բոլոր նիւթերուն մէջէն մէկ կէտ մը առաւ եւ անոր վրայ շարունակեց իր ուսուցումը։ Գիտէք՝ ո՞ր նիւթն է։ Ներումը։ Նայեցէք։ Ու մեզ փորձութեան մի տանիր, հապա չարէն մեզ ազատէ, քանզի քուկդ է թագաւորութիւնը եւ զօրութիւն ու փառքը յաւիտեանս, ամէն։ Սա 10-րդ համարն է Մատթէոսի 6-րդ գլխուն, 14-րդ համարը կարդամ ձեզի։ Վասն զի եթէ դուք ներէք մարդոց իրենց յանցանքները, ձեր երկնաւոր Հայրն ալ ձեզի պիտի ներէ։ Անհասկնալի բան մը կա՞յ մը ասոր մէջ։ Յիսուս վստահ պիտի ըլլայ, որ հասկցանք մը չհասկցանք, մէկ ալ կը սկսի հակառակ կողմէն ըսելու։ Նայեցէք։ Իսկ եթէ դուք չներէք մարդոց իրենց յանցանքները, ձեր Հայրն ալ ձեզի պիտի չներէ ձեր յանցանքները։ Հիմա հարցում հարցնեմ քեզի։ Այս խօսքերը, որ Յիսուս կ'ըսէ, ընտրութի՞ւն է, թէ պայման է։ Մենք չներելու որեւէ մէկ, որեւէ մէկ excuse ունի՞նք, որեւէ մէկ պատճառաբանութիւն։ Ներելը պատուէր է, ինչո՞ւ համար, որովհետեւ Եփեսացիին մէջ կ'ըսէ, իրարու հետ քաղցր եղէք, գթած, ներելով իրարու, ինչպէս Աստուած Քրիստոսով ներեց ձեզի։ Աստուած մեզ ներեց Քրիստոսով, հետեւաբար ես եւ դուն իրարու պէտք է ներենք։ Ներումը պայման է, ընտրութիւն չէ։ Երկրորդ դեղը։ Երբ ներումի մասին կը խօսինք, ներումը խոստովանութիւն եւ ներողամտութիւն սպասել չէ։ Նորէն ըսեմ, ներում կը նշանակէ, որ դուն խոստովանութիւն եւ ներողամտութիւն պիտի չսպասես։ Ներումը կախեալ չէ, եթէ մէկը գայ քեզի ներողութիւն խնդրէ։ Կը յիշէք Յիսուս, ովքե՞ր էին ամենէն հակառակորդները իրեն, դպիրները, փարիսեցիները, չէ՞։ Եւ երբ որ անոնք եկան եւ զինք ձերբակալեցին եւ տարին եւ հռոմէական կայսրութեան յանձնեցին եւ զանիկա, Յիսուսը խաչ հանելու ամէն տեսակ դաւադրութիւն ըրին եւ յաջողեցան, եւ Յիսուս խաչին վրան էր։ Եւ ամբողջ իր դէմը ո՞վ կեցած էր, այդ փարիսեցիները, քահանայապետները, դպիրները, բոլորը կեցած էին իր առջեւը։ Կը յիշէք Յիսուս ինչ ըսաւ Հօրը. Հայր, ներէ անոնց, վասն զի չեն գիտեր, թէ ինչ կ'ընեն։ Հարցում հարցնեմ ձեզի, ո՞ր փարիսեցին, ո՞ր քահանան, ո՞ր դպիրը եկաւ ներողութիւն խնդրեց Յիսուսի։ Ո՞վ խնդրեց։ Կա՞յ, յիշուա՞ծ է այնտեղը։ Չորս աւետարաններուն մէջ յիշուա՞ծ է, որ ոեւէ մէկը եկաւ ներողութիւն խնդրեց։ Հայր, ներէ անոնց, վասն զի չեն գիտեր ինչ կ'ընեն։ Ներում արձակել, ներում հռչակել չի նշանակեր, որ ես պիտի սպասեմ, որ մէկը գայ եւ ինծի ներողութիւն խնդրէ։ Ես պիտի ներեմ։ Եւ գիտէք, Յիսուս ասիկա շատ աւելի գեղեցկացուց, ի՞նչ կերպով։ Ըսաւ, երբ աղօթքի մէջ էք, երբ աղօթքի մէջ էք, ձեր սրտերէն ներեցէք։ Նայեցէք, երբ աղօթքի մէջ ես, քու Աստուծոյդ հետ փոխյարաբերութեան մէջ ես, դէմ առ դէմ ես, ձեր սրտերէն ներեցէք բոլոր անոնք, որոնք ձեզի հանդէպ սխալեցան։ Երբ աղօթքի կը կենաս, սիրելի եղբայրս, քոյրս, փառաւորէ Տէրը, օրհնէ Տէրը, մեծարէ Տէրը, շնորհակալութիւն յայտնէ, ետքը, եթէ պէտք է, քու մեղքերուդ համար թողութիւն խնդրէ, եւ ետքը ինչ ըրէ, գիտե՞ս, ներում արձակէ։ Նոյնիսկ եթէ այսպէս պզտիկ կասկած մը ունիս, որ սրտիդ մէջ այդ անձին հանդէպ տակաւին այսպէս կեցուածք մը կայ։ Երբ որ տեսնես, այսպէս սիրտիդ մէջ պզտիկ ցաւ մը կը զգաս, նոյնիսկ եթէ այդպիսի ապրում մը կայ, սկսիր ներում արձակելու։ Յիսուս այս պատուէրը տուաւ։ Եթէ, ըսաւ, աղօթքի սեղանը, զոհի սեղանը դրած ես եւ միտքդ եկաւ, որ մէկու մը հետ խնդիր ունիս, գնա, ըսաւ, գնա անոր հետ հարցդ լուծէ։ Սրտիդ մէջ, ես ձեզի սա խորհուրդը կու տամ, սրտիդ մէջ ներում արձակէ իրեն։ Գիտէք, երբ այս նիւթը կը պատրաստէի, այսպէս ուզեցի փնտռել ծայրը, անկիւնը, փոշիներուն տակ մնացած մէկը կա՞յ, ժամանակին հետս խնդիր ունեցած էին, որ հարցս լուծած եմ իրենց հետ, նորէն հանեցի, մէկ-մէկ դրի, սկսայ ներում արձակելու։ See, just in case. Ներում արձակէ։ Մի սպասեր, որ գայ խոստովանի։ Երկրորդ կարեւոր կէտը։ Երրորդ կարեւոր կէտը, որ շատ անգամ այս կէտին մէջ մենք կը շուարինք, ինչ պիտի ընենք, ըսեմ ձեզի, ներումը չի նշանակեր, որ հաշտութիւն պիտի ըլլայ։ Ներում չի նշանակեր հաշտութիւն պիտի ըլլայ։ Ի՞նչ ըսել կ'ուզեմ։ Որտեւ շատ անգամ դուն, ոեւէ մէկ անձ մը քեզի հանդէպ կը սխալի։ Եւ դուն իրեն սրտիդ մէջէն ներում արձակեցիր կամ առիթ ունեցար իրեն ըսելու, որ կը ներեմ քեզի։ Բայց եւ այնպէս, բայց եւ այնպէս, ինք չի ներեր։ Եւ ինք չուզեր քեզի հետ յարաբերիլ, եւ ինք չուզեր քեզի հետ փոխյարաբերութիւնը շտկել։ Նայեցէք, հաշտութիւնը երկու կողմանի կ'ըլլայ։ Ներումը միակողմանի կրնայ ըլլալ։ Դուն կրնաս ներել իրեն, բայց չի նշանակեր անպայման հաշտութիւն պիտի ըլլայ։ Երբեմն մենք ասիկա, այս երկուքը իրար կը խառնենք։ Կը կարծենք, որ եթէ մենք ներենք իրեն եւ ինք չի փափաքիր եւ չուզեր, որ հետս յարաբերի, կը նշանակէ ես պարտաւոր եմ, կը նշանակէ իմ ըրածիս մէջ սխալ բան մը կայ կամ ամբողջական ներում չէ։ Սիրելիներ, ոչ։ Գիտէք, Պօղոս առաքեալ ինչ կ'ըսէ։ Որքան կրնաք, մարդոց հետ հաշտութեան մէջ եղէք։ Չ'ըսեր, որ բոլոր մարդոց հետ հաշտութեան մէջ եղէք, որտեւ պիտի չկրնաս։ Դուն պիտի փափաքիս հաշտութիւն կնքել, բայց դէմի անձդ պիտի չփափաքի։ Երբ որ չի փափաքիր, դուն ներումդ կ'արձակես, նոյնիսկ եթէ հաշտութիւն չըլլայ, դուն ինքզինքդ խաղաղութեան մէջ կը պահես։ Կ'ուզեմ ասիկա յստակ գիտնանք։ Այս ուղղութեամբ շատեր եկած եւ ինծի հարցում հարցուցած են։ Ըսի, այս կէտը պիտի յստակացնեմ։ Ներում չի նշանակեր անպայման հաշտութիւն։ Հաշտութիւնը երկու կողմանի կ'ըլլայ։ Ներումը միակողմանի կրնաս ընել։ Չորրորդ, չորրորդ դեղը։ Ներումը, կարեւոր աս կէտը։ Ներումը կախեալ չէ սխալին եւ յանցանքին չափէն։ Մեծ է ըրածը կամ պզտիկ է ըրած սխալը։ Ներումը կախեալ չէ մեղքին եւ սխալին մեծ եւ պզտիկ ըլլալէն, ոչ ալ անձին ով ըլլալէն։ Ասոնք կ'ըսեմ, որովհետեւ մենք շատ անգամ կը տառապինք այս կէտին մէջ։ Է, ըրած սխալը այնքան մեծ էր, այնքան խոր էր վէրքս, այնքան deep զարկաւ ինծի, չեմ կրնար ներել։ Կարծես մեղքը չափի մէջ կը դնենք, կշիռքի մէջ կը դնենք։ Եթէ 1 քիլօ ըլլայ, կը ներեմ իրեն, եթէ 1 քիլոյէն աւելի է, չէ, շատ ծանր եղաւ։ Կամ եթէ այսպէս անձերը, ես favorite անձեր կը դնեմ, եթէ այդ անձերուն մէջն է, իրեն կը ներեմ, եթէ blacklist-իս մէջն է, գիտէք, եղբայրներ, քոյրեր, մարդիկ կան blacklist ունին։ Ասանկ, favorite list կայ, blacklist կայ, blacklist-ին մէջ անուններ կան։ Այս մարդը լաւ ալ ըսէ, դուն սխալ կը հասկնաս։ Բարիք ալ ընէ, չարիք կը նկատես։ Բան մը խօսի, ըհը, տեսա՞ր։ Կարծես մենք ներումը favorite եւ blacklist-ի հետ կապ ունի մեր ներումը։ Եթէ մեր favorite-ներու մէջն է, անշուշտ տղաս է, աղջիկս է, եղբայրս է, քոյրս է, թոռնիկս է, անոնք favorite-ներուն, իսկ blacklist-ի մէջ անուններ չի տամ, ովքեր կրնան ըլլալ։ Գիտէք, երբ որ այս, մենք երբեմն մեղքը կ'ուզենք մեծցնել, կ'ուզենք պզտիկցնել, կ'ուզենք անձը, քեզի ըսեմ, ով որ է քեզի հանդէպ սխալողը, ինչ ազգի ալ կը պատկանի, ասոր տակ գիծ պիտի դնեմ։ Մենք որպէս հայ կը տառապինք այս հարցին մէջ։ Ինչ ազգի ալ կը պատկանի, որ ազգն ալ ըլլայ, մեզմէ պահանջուած է, որ մենք ներենք։ Ես չեմ ըսեր հաշուետուութիւնը ներումին հետ միքս ընենք։ Մենք կրնանք ունենալ ներող սիրտ, բայց այդ անձին հետ կրնանք դատական հարց ունենալ եւ մենք պահանջող կրնանք ըլլալ, մեր հաշիւները պահանջող ըլլալ, դատ, դատարան կրնայ ըլլալ եւ այդ դատարանին մէջ մեր իրաւունքները պաշտպանելու կառավարութիւն կայ, դատական կազմ կայ։ Սա ուրիշ բան է, ներելը ուրիշ բան է։ Ներելը քու սրտիդ մէջէն արձակուած այն ներումն է բոլոր մարդոց, բոլոր մարդոց։ Չկայ անձ մը, որ ներելու լիստին մէջէն դուրս կրնայ մնալ։ Ցաւօք սրտի շատ մտաւորականներ, շատ կղերականներ լսած եմ, որ մարդիկ դուրս դրած են ներումի լիստէն։ Ասոնց պէտք է չներենք։ Մէկ համար ցուցուցէք ինծի Սուրբ Գիրքին մէջ։ Մէկ համար ցուցուցէք, որ կ'ըսէ այս մէկը եւ կը հաստատէ այս մէկը։ Մենք երբ որ որեւէ մէկ ուսուցում պիտի տանք, մեր գաղափարներուն հիման վրայ, մեր մտքի գաղափարներուն եւ մեր մշակոյթին եւ մեր հասկացողութեան, մեր ազգային իրաւունքներուն վրայ պիտի չըլլայ։ Մեր ուսուցումները սուրբգրային եւ աստուածաշնչական պէտք է ըլլան, որովհետեւ օր մը, երբ որ Տէրոջը առջեւ կը կենանք, սիրելի քոյրեր, եղբայրներ, Տէրը մեզ հաշուետուութեան պիտի կանչէ իր խօսքին համաձայն։ Ով որ ալ ըլլայ քու առջեւի եղող անձդ, որ ազգի ալ կը պատկանի, որ հաւաքականութիւնն ալ ըլլայ, սրտիդ մէջէն ներէ։ Նոյնիսկ եթէ պահանջատէր ես քու իրաւունքներուդ, անոնք ուրիշ նիւթ են, բայց դուն ներէ իրենց։ Գիտեմ, որ որպէս հայ ժողովուրդ այս գաղափարին շատ դիւրին չենք կրնար նայիլ, դիւրին չենք կրնար մարսել այս մէկը։ Բայց պէտք է, այո։ Չնայած որ միայն հայ ազգը չէ, շատ տարբեր ազգեր ալ կան, որոնց պատմութեան մէջ շատ պատերազմներ եւ թշնամութիւններ ունեցած են։ Անոնք ալ նոյնն են, նոյն խնդիրին մէջն են։ Մենք մեր մասին խօսինք, մենք մեր մասին մտածենք։ Սխալին մեծ պզտիկ ըլլալը, անձին ով ըլլալը չի որոշեր, հապա ներումը, քիչ առաջ ըսի, առաջին կէտը, պայման է։ Պայման է։ Սա չորրորդ դեղն էր։ Դեղերը երթալէն կը ծանրանան, չէ՞ մը։ Դեղագործուհի ալ ունինք հոստեղը, գիտէ, այսինքն, ստամոքսի ծանր սկսաւ գալու, քոյրս, հա։ Հինգերորդ կէտը, ներում չի նկատուիր, ներում չի նկատուիր, եթէ անոր չի յաջորդէ մոռացումը։ Ի՞նչ հասկացողութեամբ կ'ըսեմ։ Ներում չի նկատուիր, եթէ անոր չի յաջորդէ մոռացումը։ Չեմ խօսիր դատական եւ ազգային հարցերու նկատմամբ այս պարագային։ Կը խօսիմ քու անձնական հարցերուդ մասին, քու եղբայրներուդ եւ քոյրերուդ եւ քու ընտանիքիդ, քու ազգականներուդ հետ։ Ինչո՞ւ համար կ'ըսեմ։ Անարժանաբար որպէս խորհրդատու մը ըլլալով, counselor մը ըլլալով, շատ անգամ եկած եմ եւ մարդոց ուզած եմ counseling ընելու։ Եւ երբ որ counseling կ'ընեմ եւ կը խօսինք անցեալի մասին եւ անցեալի բոլոր դէպքերը յստականալէ ետք իրենց ուղղութիւններ կու տամ եւ կ'ըսեմ, որ ասոնք բոլորը պէտք է որ մէկդի ձգես, եւ հիմա սկսիս քու նոր կեանքդ, նոր էջ մը, նոր chapter մը, եւ սկսիս քու կեանքիդ։ Յաջորդ հանդիպումին կու գանք, կը տեսնեմ, որ տակաւին ետեւն է, իր անցեալի դէպքերուն մէջն է։ Յաջորդ հանդիպումին կու գանք, անմիջապէս չորրորդ հանդիպումէն ետք կը վերադառնայ իր անցեալին։ Կը տեսնես, որ կ'ըսէ, նայեցէք, գիտէ՞ք ինչ կ'ըսէ, ես սրտիս մէջէն ներեր եմ։ Բայց ամէն անգամ որ նիւթը կը բացուի, շատ հանգիստ, այսպէս, flow կ'ըլլայ իր մէջէն նիւթը եւ կը սկսի յիշելու, կը սկսի պատմելու, կը սկսի ըսելու շուրջիններուն, որոնք թերեւս պէտք է չըսենք։ Անոր համար կ'ըսեմ, ներումին յաջորդող երեւոյթը մոռացումն է։ Պիտի մոռնաս։ Մոռցիր, որպէսզի ներումդ վաւերական ըլլայ։ Եթէ չմոռնաս եւ միշտ զանիկա վերանորոգես, ամէն անգամ նիւթիդ մէջ, խօսքիդ մէջ նորէն յիշեցնելով, որ գիտես, ասանկ ըրաւ ինծի, այսպէս ըրաւ ինծի, այդ քու կեցուածքդ ըսել կ'ուզես, որ ես իրեն չեմ ներած։ Նոյնիսկ գաս եւ ինծի ըսես, «Օ, ներեր եմ իրեն, գիտես, ներած եմ իրեն»։ Բայց քու ներսդ գտնուող իրավիճակը ցոյց կու տայ, որ դուն չես ներած։ Ինչո՞ւ։ Որովհետեւ միշտ կ'ուզես անցեալի մէջ ապրիլ եւ անցեալդ ներկայիդ բերել։ Երբ որ անցեալդ ներկայդ կը բերես, ներկայդ կը քանդես, կը կործանես։ Ներումին յաջորդող երեւոյթը ի՞նչ է։ Մոռնալ։ Շատ չենք սիրեր մոռնալը։ Մոռնանք նէ, կ'ըսենք որ, «Օ, կամաց-կամաց մտքերնիս, ինչ, dementia մը սկսաւ գալու, մոռնալու սկսանք»։ Վնաս չունի, ուրիշներուն յանցանքներուն եւ մեղքերուն ուղղութեամբ dementia ունեցիր։ It's okay. Միայն հոն տեղը ունեցիր։ Մնացած բաներուն մէջ Աստուած միտքդ, խելքդ քեզի առողջ պահէ։ Ծանր են դեղերը։ Եղբայր, ի՞նչ կրնանք հրամցնել, որ մարսեն աս եղբայրները, քոյրերը։ Pepsi։ Okay։ Okay։ Վեցերորդը, ուրա՞խ էք աս նիւթով, ոչ թէ նիւթը փոխեմ, փոխե՞մ նիւթը։ Լաւ է։ Okay, okay, okay։ Վեցերորդ դեղը՝ ներէ 70 անգամ 7-ը։ 70 անգամ 7-ը, թիւը գիտէ՞ք քանի կ'ընէ։ 490։ Ո՞վ թուաբանութեան մէջ լաւ է։ Նայեցէք, քիչ մը ես թուաբանութեան մէջ լաւ եմ, վարչական եղբայրները գիտեն, պզտիկ մը հաշիւ կ'ըլլայ, անմիջապէս իրենց պատասխանը, աս ալ աստուածային շնորհք է, փառք ըլլայ իրեն, չեմ ուզեր պարծենալ, բայց այս պարագային թուաբանական հաշիւներս եւ կարողութիւնս պիտի չգործածեմ։ Մի գործածեր, եթէ նոյնիսկ maths-ի մէջ, թուաբանութեան մէջ բացառիկ ես, genius ես, մի գործածեր, որովհետեւ թիւ չկայ։ Ներելու համար թիւ չկայ։ Տէր, եօթ անգամ ներե՞մ եղբօրս, եօթ անգամ եկաւ, այսօր ինծի սխալեցաւ։ Կարծեց որ Պետրոս առաքեալ, երբ որ գնաց Յիսուսի, ասի ըսաւ, Յիսուս պիտի դառնայ, ըսէ, իրա՞ւ, եօթ անգամ քեզի հանդէպ սխալեցաւ եւ եօթ անգամ ներեցիր։ Բրավօ քեզի, Պետրոս, ապրիս, ծափահարեցէք, 11 աշակերտներ, Պետրոսին ծափահարեցէք։ Հայտէ, բոլորդ ալ։ Հիմա, Պետրոս, քեզի շքանշան պիտի տամ, առաւ եւ շքանշան դրաւ իրեն։ Չէ։ Ըսաւ, եօթ անգամ, անգամ 70 ըրէ, ըսաւ։ Քանի՞ կ'ըլլայ։ Պետրոս, չեմ գիտեր, եթէ maths-ի մէջ լաւ էր, կրնայ ալ խանգարուեցաւ, ի՞նչ, Տէր, մի քանի հարիւր անգա՞մ։ Այո, մի քանի հարիւր անգամ։ Քեզի հարցում հարցնեմ, եթէ 491 անգամ սխալեցաւ նէ քեզի մէկ օրուայ մէջ, 91-րդ անգամը մի ներեր։ Okay։ 490 անգամ սխալեցաւ նէ, ներելու իրաւասութեան մէջն ես, պարտաւորութիւն։ 91-րդ անգամ ընէ նէ, մի ներեր։ Եղա՞ծ է մէկ անձ մը, որ քեզի մէկ օրուայ մէջ հինգ անգամ, 10 անգամ, չեմ կարծեր, մէկ անգամ, երկու անգամ։ Անոր համար Յիսուս թիւ մը տուաւ, որպէսզի կարենանք հասկնալ, որ ներումը սահման չունի, թիւ չունի, թուաբանութիւնը կը կանգնի, երբ որ ներումը յառաջ կու գայ։ Երբ որ յառաջ կու գայ ներումը, ներելու այս մեր կարեւոր առաքինութիւնը, թուաբանութիւնը կանգ կ'առնէ։ Չի գործեր։ Վերջին կետը։ Ուֆ, լաւ եղաւ, եղբայր Նազօ, վերջին կետն ըսի, ալ վերջանանք, եա։ Վերջինը շատ լաւ կետ մըն է։ Ներումը անցեալդ չի փոխեր։ Երբ որ դուն կը ներես մէկումը, անցեալի եղած դէպքը չի փոխուիր։ Բայց ներումը քու ներկադ կ'ազատագրէ, խաղաղութիւնով կը լեցնէ եւ քու ապագադ կ'օրհնէ։ Բան մը ըսէք, եա։ Ներումը քու անցեալդ չի փոխեր, այդ դէպքը չես կրնար delete ընել, այդ դէպքը պիտի մնայ եւ պիտի մնայ յիշատակներուդ մէջ, մինչեւ որ Յիսուս գայ։ Բայց կրնայ քու ներկադ խաղաղեցնել։ Երբ որ դու ներում կ'արձակես, քեզի կ'ուզեմ ըսել սա, որ երբ որ ներում արձակեցիր, եւ այդ անձը քեզի հանդէպ սխալած է, եւ ինք ներողութիւն չի խնդրեր, քեզի ըսեմ, ինք բան մը չի ստանար քեզմէ։ Իր կեանքին մէջ ոչ մէկ բան կը փոխուի։ Գիտե՞ս որու կեանքին մէջ կը փոխուի։ Քու կեանքիդ մէջ, որտեւ դու ներում արձակեցիր, եւ երբ որ ներում կ'արձակես, Աստուած իր խաղաղութիւնը կը դնէ քու սրտիդ մէջ։ Դուն կը սկսիս հանգստանալու, այն քիչ առաջուայ տակնուվրայութիւնը, այդ վրդովումը, այդ նեղութիւն զգալը, այդ ջղագրգռութիւնը։ Նայեցէք, շատ անգամ, երբ որ մարդիկ ձեզի յանցանք կը գործեն, կը նեղանաս, կը ջղագրգռուիս, կ'ուզես իրեն թերեւս խեղդել։ Գիտէք, այս բոլորին մէջ կ'ըսեմ ձեզի, երբ որ դուն կը կենաս եւ կը սկսիս ներում արձակելու, ներում խնդրելու, այդ բոլոր ջղագրգռուած, այդ հակասական, այդ թշնամական, այդ վրէժխնդրական հոգիդ բոլորը կ'իջնէ։ Եւ տեղը ինչ կու գայ, գիտե՞ս։ Խաղաղութիւն։ Փորձեցէք եւ տեսէք։ Մանաւանդ անոնք, որոնք կ'ըսեն. «Ես ջղային եմ։ Ես ասանկ եմ, ջղային եմ, չեմ կրնար»։ Գիտէք, մարդիկ կան, անանկ կ'ըսեն. «Ես ջղային եմ»։ Է, լաւ, աշխատիր ջղային, ջղագրգռութեանդ վրայ։ Եւ ասիկա լաւագոյն կերպերէն մէկն է։ Երբ որ ներում կ'արձակես, քու ներկադ խաղաղութեամբ կը լեցուի։ Երբ որ ներկադ խաղաղութիւն կայ, խաղաղութիւնը ապագադ օրհնութիւն ունի։ Երբ որ անցեալի աններող վիճակը կը բերես քու ներկայիդ մէջ, կը մտցնես եւ չես ներեր եւ չես ուզեր ներել, ապագադ օրհնութենէ կը զրկուի։ Քեզի ըսեմ, նոյնիսկ անէծքի ալ տակ կրնաս ըլլալ, որտեւ չներելը երկինքի օրհնութիւններուն պատուհանը եւ դուռը կը փակէ։ Եթէ դուք ներէք ձեզի հանդէպ գործողներուն մեղքերուն, Հայրն ալ, Աստուած ալ ձեզ պիտի ներէ։ Եթէ դուք չներէք, Աստուած ալ ձեզ պիտի չներէ։ Հարցումը սա է. ինչպէ՞ս կրնամ ես ներում ստանալ, երբ ես չեմ ներեր։ Կա՞յ միջոց։ Կա՞յ միջոց։ Չկայ։ Է, այս անձը, գիտե՞ս դուն ով է, ինծի ինչ ըրաւ։ Այո, գիտեմ։ Քեզմէ առաջ Տէրոջը ըրին։ Գիտե՞ս ինչ ըրին։ Իր ձեռքերով ստեղծած մարդը։ Ինքը ստեղծեց, ինքը իր պատկերին եւ իր նմանութիւնով ստեղծեց այդ մարդը, զինք բռնեց, ծեծեց, վիրաւորեց, փշէ պսակ դրաւ, խաչին վրայ գամեցին եւ զինք բարձրացուցին եւ այդ վիճակի մէջ ձգեցին, որ մեռնի։ Այս անձը ներեց։ Չունինք մենք ուրիշ օրինակ մը։ Յարգանքս բոլոր մեր ազգային մտաւորականներէն, ազգային հերոսներէն, անոնց խօսքերը յարգանք ունիմ, բայց չկայ մէկ խօսք մը, որ կրնայ ինծի յաւիտենական կեանք տանիլ, բացի Տէր Յիսուս Քրիստոսի խօսքերը։ Եւ Յիսուսի խօսքերը մեր ներկային, մեր ապագային ուղղութեամբ մեզ կը վստահեցնէ, որ մենք կարենանք խաղաղ, հանգիստ, օրհնուած կեանք ապրիլ։ Երբ կը մօտենանք Սուրբ Ծննդեան, քոյրս, եղբայրս, ըսելիքս ասիկա է։ Նուէրներ ունիս, չունիս, չեմ գիտեր, յուսամ որ ունիս, թէ Յիսուսին տալիք։ Իսկ եթէ չունիս, տար քու սիրտդ, ըսէ, ով Տէր, իմ սիրտս ներած է ամէն անձ, որ ինծի վշտացուց եւ ցաւցուց։ Եւ խնդրանքս ինչ է, գիտե՞ս, մի սպասեր Սուրբ Ծննդեան տօնը գայ այս մէկը ընելու։ Այսօր գնա Տէրոջը ներկայութեան մէջ մտիր եւ արձակէ։ Եթէ պէտք է, այն անձին մեսեջ մըն ալ ղրկէ։ Թերեւս հոս է, թերեւս հոս չէ, մեսեջ մը ըրէ, ըսէ, որ ըրածդ խնդիր մը չկայ, կը հասկնամ, սրտիս մէջէն ներած եմ քեզի։ Ներում արձակէ։ Ներում արձակէ, որպէսզի ներում ստանաս։ Նայեցէք, քոյրեր, եղբայրներ։ Շատ կարեւոր բան մը պիտի ըսեմ, կ'ուզեմ ասիկա լաւ լսէք։ Եթէ ներում կ'արձակես, ներում կը ստանաս, եւ ներում ստանալդ քեզ կրնայ յաւիտենական կեանք տանիլ։ Իսկ երբ որ ներում չես արձակեր, ներում չես ստանար, առանց ներումի չես կրնար յաւիտենական կեանքը մտնել։ Չես կրնար։ Որտեւ պէտք է ներում ստանաս, որպէսզի կարնաս յաւիտենական կեանքը մտնել։ Ամէնքս ալ սխալական ենք, ամէնքս ալ մեղք ունինք, ամէնքս ալ կ'իյնանք, անոր համար մենք պէտք ունինք։ Եթէ ես ներեցի իմ ընկերիս, իմ եղբօրս, իմ սիրելիիս, ինծի հանդէպ ըրած սխալին, համարձակութիւն ունիմ ըսելու՝ «Տէր, ներէ ինծի», եւ Տէրը կը ներէ ինծի։ Եւ անիկա ինծի վստահութիւն կու տայ, որ ես արդարացած եմ, սրբացած եմ Տէր Յիսուս Քրիստոսի արիւնով եւ յաւիտենական կեանք ժառանգելու խոստումը ունիմ։ Այս եօթը տեղերը մէկ հատ նորէն արագ մը յիշենք։ Ելլելու ատեն եղբայր Գէորգը ձեզ ամէն մէկերնից զովացուցիչ պիտի տայ, որպէսզի մարսողականութիւննիդ լաւ ընթանայ։ Մէկ հատ արագ մը ձեզի յիշեմ։ Առաջինը, ըսի ձեզի, ներումը ընտրութիւն չէ, այլ պայման է։ Հիմա մտքիդ մէջ դիր այն անձը, որ, յանի, տեսնես նէ թերեւս, ինչպէս է, կ'ըսեն եա, մէկ դգալ ջուրի մէջ խեղդելդ կու գայ իրեն, այսպէս ըսենք, գիտէ, ասիկա հասարակ խօսք է։ Այդ անձը դիր եւ ըսէ՝ պայման է, որ քեզի ներեմ, պիտ ներեմ քեզի։ Երկրորդ, ի՞նչ ըսինք, ներումը խոստովանութիւն սպասել չէ, որ գայ եւ քեզի ըսէ՝ «Օ, ներէ ինծի», որպէսզի ներես։ Ներէ սրտիդ մէջէն, նոյնիսկ եթէ ինքը չի գայ, ինչպէս Յիսուս ըրաւ։ Երրորդ, ներումը անպայմանօրէն հաշտութիւն չէ։ Մի ակնկալեր, որ երբ մարդոց կը ներես, անպայման հաշտութիւն պիտի ըլլայ։ Հաշտութիւնը եթէ իր կողմէն չըլլայ, չի իրականանար։ Հաշտութիւնը երկու կողմանի է։ Ներումը միակողմանի կրնայ ըլլալ։ Չորրորդ, ներումը կախեալ չէ յանցանքին մեծ պզտիկ ըլլալէն կամ անձին ով ըլլալէն։ Կախեալ չէ։ Ներելը պայմանաւոր է։ Հինգերորդ, ի՞նչ ըսինք, ներումին յաջորդող process-ը ի՞նչ է։ Մոռնալ։ Եթէ չմոռնաս, ներումդ վաւերական չ'ըլլար։ Ետ վերայիշես։ Ետ, երբ որ կը յիշես, աններողամտութեան հոգիդ ետ մէջդ կ'արթննայ։ Վեցերորդ, ի՞նչ ըսինք, ներէ 490 անգամ միայն օրական։ 91-րդ անգամը մի ներեր եւ եկուր ինծի ըսէ, որ չներեցի 491-րդ անգամը։ Սաքօ, 490 անգամ սխալիս նէ, քեզի պիտ ներեմ։ 91-րդը ոչ, անոր համաձայն։ Եղա՞ւ, տղաս, ապրիս։ Վանա, դուն ալ։ Okay։ Եւ վերջին ի՞նչ ըսինք, ներումը անցեալը չի փոխեր, բայց ներկադ խաղաղութիւնով կը լեցնէ եւ ապագադ օրհնութիւնով կը լեցնէ։ Ամէն։ Կ'արժէ ներելը։ Կ'արժէ ներելը։ Ալէլուիա։ Եկուր, Սաքօ, այսպէս մեղմ երաժշտութիւն մը նուագէ։ Եւ եկէք այսպէս պահ մը մեր անձերը այսպէս խօսքին հետ, խօսքին առջեւ բանանք։ Գիտէք, խօսքը Տէրը տուաւ, եւ այս վերջին քանի մը շաբաթները, որ պիտի դիմաւորենք Սուրբ Ծննդեան այդ փառաւոր տօնը, թերեւս լաւագոյն բանն է, որ կը պատրաստէ իմ անձս դիմաւորելու Յիսուսը։ Գիտես, երբ որ քու սրտիդ մէջ ներած ես, Յիսուս պիտի բանայ իր ներկայութիւնը քեզի համար։ Քեզ պիտի դիմաւորէ, քեզ պիտի ըսէ՝ «Welcome, բարի եկար»։ Նոյնիսկ ամէնէն մօտիկ անձդ, այսպէս ըսեմ, կողակիցդ։ Կողակիցէդ մօտ մէկը կա՞յ, զաւակէդ, եղբօրմէդ, քրոջմէդ, ֆիզիքական, մօրմէդ, հօրմէդ, թոռնիկէդ աւելի մօտ մէկը կա՞յ։ Ներէ, եթէ քեզ հանդէպ սխալած են։ Ներէ։ Ըսէ՝ ով Տէր, ես այսօր կ'արձակեմ։ Գիտէք, քիչ առաջ ըսի՝ կրնայ ըլլալ տուն երթաս։ Եկուր այսօր այս պահուն մէջ օգտագործէ այս մէկը։ Երբ որ Տէրոջը խօսքը եւ իր ներկայութիւնը կայ, եւ քու սիրտդ կը պատրաստէ։ Քու սիրտդ կը պատրաստէ այս ուղղութեամբ խօսքը։ Blacklist-դ բաց։ Blacklist-դ բաց։ Ովքե՞ր կան անոր մէջը։ Մէկ-մէկ սկսիր արձակելու, ներում արձակելու, անունով յիշէ։ Վրթանէսին, չեմ գիտեր, Գէորգին, Լուսինին, Արաքսիին, ոեւէ մէկ անձ, որ կայ մտքիդ մէջը, ներում արձակէ, որպէսզի այս պահուն ազատագրութիւն ստանաս։ Երբ որ դուն ներում կ'արձակես, պէտք չունիս հովիւը գայ, ձեռքդ վրադ դնէ, քեզի ազատագրութեան աղօթք ընելու։ Սուրբ Հոգին քեզ կ'ազատագրէ։ Սուրբ Հոգին քեզ կ'ազատագրէ։ Եւ քեզի ըսեմ, նոյնիսկ այդ շունչը, որ պիտի շնչես, այդ ներում արձակելէդ ետք պիտի զգաս, որ տարբերութիւն պիտի ստեղծէ շնչառութեանդ մէջ, այսպէս խաղաղութիւն եւ հանգստութիւն։ Եւ իրարու հետ քաղցր եղէք, գթած, ներելով իրարու, ներելով իրարու, ներելով իրարու, ինչպէս Աստուած Քրիստոսով ներեց մեզի։ Տէր, կ'աղօթեմ, որ այս եկեղեցիին վրայ եւ բոլոր անոնք, որոնք մեզի կը հետեւին, Տէր, Սուրբ Հոգի Աստուածս, դուն զանոնք առաջնորդէ, որպէսզի, Տէր, անոնք ներեն իրենց սրտին մէջէն, որպէս քու պատուէրներուդ հնազանդ զաւակներ։ Հնազանդ զաւակներ։ Կը ներենք, ով Տէր, բոլոր անոնք, որոնք մեզի հանդէպ սխալեցան եւ դեռ կը սխալին։ Արձակէ այս խօսքերը, ըսէ՝ կը ներեմ, ով Տէր, բոլոր անոնք, որոնք ինծի հանդէպ սխալեցան եւ կը սխալին մինչեւ այսօր, կը ներեմ անոնց, Տէր, քու ինծի տուած շնորհքովդ կը ներեմ, Տէր, ներում կ'արձակեմ։ Եւ Աստուծոյ խաղաղութիւնը, որ ամէն մտքէ եւ սրտէ վեր է, ձեր սրտերն ու մտքերը լեցնէ, ձեր մտքերն ու սրտերը լեցնէ խաղաղութիւնով, հանգստանաք ձեր բոլոր էութեան մէջ, այն ներումի զօրութիւնով, որ արձակեցիք։ Հալելույա, խաղաղութիւնդ, ով Տէր, կը զգամ այս պահուն, ինչպէս, Տէր, ծառայիդ, եւ կը հաւատամ նաեւ եղբայրներուս եւ քոյրերուս կեանքին մէջ այս պահուն խաղաղութիւնդ կը հանգչի։ Այո, Տէր։ Հալելույա։ Փառք քեզի, ով Տէր, շնորհակալ ենք, ով Տէր։ Շնորհակալ ենք քեզի, Տէր Յիսուս։ Հալելույա։ Փառք քու սուրբ անուանդ։ Յիսուսի անունով կ'աղօթեմ։ Ամէն, սիրելիներ, ամէն, եղբայրներ, քոյրեր, Տէրը ձեզ շատ օրհնէ, եւ կ'ուզեմ ձեր վկայութիւնները լսել, թէ ինչպէս Աստուած ձեր ներկան փոխեց եւ ձեր ներկան խաղաղութիւնով եւ հանգստութիւնով լեցուց։ Փառք իր սուրբ անուանը։ Շնորհքը ձեր բոլորին հետ։